السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وأحسن أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. Selamat Hari Rayo Idul Fitril Mubarak. Maaf zahir batin. كل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Insya-Allah, Allah Taala terimo ibadat-ibadat kito semuo lah. Dale tempoh maso sebule kito duduk menunaike ibadat puaso. Jadi, alhamdulillah, kito sambung lagi ngaji kito, iaitu Sifat 20 daripado kitab Khulasah Sifat 20, muko 94 doh. Deh. Dan hari ni nyo nok mulo jugo ni kerano sayo mungkin minggu ni gak, minggu depe, lepah pado tu tu, insya-Allah nok musafir deh. Nok gi ke Mekoh, sebab tu nok pisoh. Wi buleh deh ngajar dulu, kalu katok minggu ni gak, minggu depe deh sekali lah. Ha, ni mungkin kito sekali ni, minggu depe, lepah tu kalu takdok gi Kedoh gak, tapi insya-Allah ado program Kedoh lah minggu ketigo tu, jadi nok keno, kalu tok gi Kedoh, mai ngajar lah tok, kalu gi sano gak minggu depe ni lah. Jadi duo kali, lepah tu kelik lepah haji ni, insya-Allah. Neh. Ha, jadi kito duduk di muko 94. Kesimpule caro iktikad masalah perbuate manusio. Kito duk ngaji dulu nyo iaitu tentang masalah sifat iradat. Sifat iradat, sifat ilmu. Yo bersakut paut tentang masalah perbuate manusio gak. Jadi sifat iradat, sifat ilmu, dale sifat iradat, ilmu ni ado pulo sakut paut denge qada dan qadar. Lepah tu ado lagi sakut paut denge masalah amrun. Tuhe hok suruh, suruhe Tuhe. Lepah tu ar-ridha, iaitu bare hok Tuhe redha. Neh, yo ado hubunge belako tu. Nah, kito duk hurai doh dulu, cumo masalah perbuate manusio denge perbuate Tuhe ni balah mano. Kito duk hurai dulu kato, nah, iaitu bare hok ittifaq, hok teloh setuju Ahlus Sunnati wal Jamaah di atas bahawo semuo perbuate manusio tu ialah dibuat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Semuo perbuate hok tubik daripado kito, samo ado perbuate sak ni tu hok kito niat atau hok kito qasad, hok kito cungcai nok buat misal, atau bendo hok kito tidok sengajo. Duo-duo tu, semuo duo-duo ni ialah dicipto oleh Allah. Tuhe buat belako di antaro duo ni. Dah tu bendo hok ittifaq di antaro ulama. Bare hok kito wajib iktikad kato samo ado kito buat bendo hok kito pilih. Contohnyo kito bangun, kito bejale, kito nok kecek, kito nok tido, kito nok begerok, nok buat kijo, semuo bendo hok kito pilih tu Tuhe buat. Nah, cumo Tuhe buat bilo kito nok. Bilo kito nok buat, yo wi buleh begerok, wi buleh bejale ketiko kito nok buat. Tapi kito tok beraso kato Tuhe buat, kerano bendo ni terlalu canggih sangat perbuate Tuhe. Jadi cepat. Neh, kito nok gerok, kito nok kecek, pikir semuo sak ni tu dio selalu doh. Sampai ke kito tok beraso kato Tuhe buat. Sebenarnyo bendo tu ialah Allah Subhanahu wa Taala buat belako. والله خلقكم وما تعملون. Allah Taala ciptake kamu, وما تعملون, dan apo yang kamu melakuke, apo hok kamu perbuatke. Semuo sak ni tu Tuhe buat belako. Samo teloh bare hok kito tok sengajo, reboh, deme, ngatuk, beranok, mati, semuo tu ialah, nah, hok tu tu cerak doh, hok Tuhe belako jugo. Hok ni pun Tuhe belako jugo. Cumo dale mazhab Ahlus Sunnati wal Jamaah iyolah, nah, ado perane manusionyo, iaitu ikhtiar. Ikhtiar arti pilih. Pilih. Kito nok bangun, kito pilih bangun. Kito nok berdiri, kito pilih berdiri. Kito nok menyetok, kito pilih menyetok. Kito nok duduk, kito pilih duduk. Kito nok make, kito pilih make. Semuo tu pilih tu hok kito. Buak kato kito nok make buleh gerok, hok tu hok Tuhe. Neh, itu caro i'tiqad. Caro i'tiqad pegenge mazhab Ahlus Sunnati wal Jamaah. Lah tu, tak dok khilaf di antaro ulamo-ulamo Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tak kiro hok mano sekalipun, hok baru, hok lamo, semuo lah tu belako. Neh, pegenge dale masalah perbuate kito sakni. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Jadi pilih sakni tu Tuhe tak buak. Pilih. Pilih nok bangun, pilih nok gapo sakni. Tuhe tak buak hok tu. Neh, kito buak. Kerano gapo? Kerano pilih sakni tu dale istilah ilmu akidah, dio panggil amrun i'tibariyun, bendo hok kiro-kiro sahajo. Buke bendo, buke syai. Wa khalaqa kulla syai faqaddarahu taqdira. Tuhe sakni tu buak syai, buak bendo. Pah tu buke bendo, pilih ke? Pilih. Cumo kito pilih sakni tu daripado irodak. Daripado sifak irodak, ikhtiar, hok Tuhe sipe dale diri manusio. Denge ado bare hok Tuhe sipe sakni, mako kito pun pilih. Taro tu lah. Neh, sifak irodak dale tubuh kito semuo tu. Hok tu hok Tuhe. Tak dok capur nge manusio, Tuhe lah sipe. Pah tu irodak sakni tu, Tuhe bubuh isi program irodak masuk dale tubuh manusio sakni. Nah, iaitu Tuhe nok wi kito buleh ikhtiar, atau dale istilah baru ni ore panggil Tuhe nok wi kito bebah. Buleh kito pilih, buleh kito nok buak. Samo ado nok buak bare molek, nok buak maksiak, nok toak, nok poso, nok semaye. Pah tu pulok nok ngaji, nok tido, nok buak, kito buleh pilih. Daripado sebak buleh pilih sakni tulah Tuhe wi pahalo kepado kito. Tuhe taklif, Tuhe tutuk kito, suruh buak hok ni, tak leh buak hok ni. Kalu tak dok buleh pilih mulo, nok suruh apo? Ado taklif sakni sebak, neh, ado taklif sakni tu sebak bebah sakni lah. Bilo bebah buleh wak belako, mako pado ketiko tulah Tuhe taklif. Tuhe tutuk kito, Tuhe suruh if'al, buak, la taf'al, dan jange buak. Hok ni hok buak, hok ni jange buak. Mari situ, sebak Tuhe sengajo, Tuhe nok supayo kito duduk, Tuhe nok tengok kito ni nok buak bare molek kak, kito nok buak toak. Setaro tu, tu bare hok Tuhe nok supayo kito tu duduk lah tu. Neh, sebak tulah dale tepak majlih ilmu. Kalu ore tu gi wak maksiak, ore tu gi semaye buak toak, maknonyo Tuhe nok kok tu jugok. Sebak Tuhe wi bebah ke dio, nok wi buleh dio buak samo ado toak atau maksiak. Kalu dio gi wak maksiak, serupo tu jugo. Sebak tulah di sisi ulamo Ahlus Sunnah wal Jamaah tak dok belago sikik habuk kehendok Tuhe denge kehendok manusio. Kerano Tuhe tu wak manusio nok wi bebah, nok wi ado ikhtiar, buleh pilih. Tak dok keno bangkap, la ikraha fid din, tak dok pakso dale agamo. Sebak tu tak dok gapo. Tuhe royak, lau nasya, kalu Tuhe nok, Tuhe buleh hidayah kepado semuo manusio. Tapi Tuhe nok supayo manusio sakni tu bebah. Supayo manusio sakni bebah, dio buleh buak apo hok dio nok buak. Dan dari di situlah Tuhe nok ukur tengok kato ore ni sakni tu molek atau tidok. Ore sakni tu patuh atau tidok. Tuhe nok tengok situ. Deh, pehe tu deh. Jadi bendo tu mudoh sajo. Nah, buke kato Tuhe sakni tu, ado setengoh ulamo kato, apo, Ahlus Sunnah pado zahir, Jabariyah pado batin tu tak keno. Tak keno. Nah, ha, tu ado ore hurai kok tu. Tak keno. Maso sayo gi seminar di Indonesia, deh, di Bogor, tente masalah, apo ni, di sano, gi seminar situ tu, ado sore naik kecek deh, ahli, ore profesor, namo sayo tak ingak lah. Naik kecek, dio kato Asy'ariyah ni iyolah Jabariyah pado batin. Neh, pah tu pulok, dio kiro Ahlus Sunnah pado zahir. Neh, sebenarnyo bendo tu tak keno. Tak keno kecek lah tu. Kerano cubo kito tengok dale kitab-kitab Ahlus Sunnah wal Jamaah, tak dok gi kecek kato Jabariyah pado batin. Makno Tuhe pakso belako, buke lah tu. Dok, Tuhe wi bebah pado kito. Bendo ni ditulih oleh ulamo-ulamo banyok. Ore panggil istiloh, panggil al-kasbu, ialoh kasab. Kasab sakni tu, iaitu usoho. Usoho sakni tu makno azam. Bendo hok Tuhe wi kito buleh pileh. Bilo kito nok pileh, buleh gerok, buleh jale. Pah tu tok beraso kato Tuhe buak. Kerano canggih sangak Tuhe buak ni, ko bare hok Tuhe buak ni tok beraso. Tengok. Kito tengok robot, หุ่นยนต์. Nah, หุ่นยนต์ sakni tu, hok manusio buak lambak ko? Lambak, komputer lambak, kito klik baru gerok, baru nok buleh jakoh, buleh gapo, baru nok ambek. Tapi koho loni koho cepak, koho cepak, koho cepak tu ke? Nah, dulu gak nok buleh buko komputer tu gak, Allah. Nah, setengoh je dok musing sajo weh. Nok buleh, dok musing sajo. Tapi loni koho cepak, koho cepak, koho cepak. Naik 4G, 5G gapo, internet pon cepak. Yo, jadi gitu. Nah, hok Tuhe buak lebeh cepak gapo, tengok kito. Tok beraso. Nah, tok beraso kato Tuhe buak. Kerano cepak telajok otok kito denge bare kito nok, denge tange tenago kito ado ni. Nah, tulah tu caro iktikad di sisi Ahlus Sunnati wal Jamaah. Nah, tu habih kak tu. Sebak tu kesimpule hok sayo buak sininyo, pertamo, irodak manusio tidok berlawe denge irodak Allahu Taala. Irodak Tuhe tok belago denge irodak manusio, dan irodak manusio tok belago denge irodak Tuhe. Kerano gapo? Kerano irodak hok manusio tu ialoh irodak hok Tuhe sipe program ni taruh dale manusio. Nah, so situ. Pah tu pulok irodak ni Tuhe wi kito panggil ikhtiar, nok wi kito buleh pileh, buleh buak segalo-galo. Jadi kalu ore wak gitu, makno Tuhe nok gitu jugo. Ha, tu mudoh sahajo hurai dale masaloh bak ni. Kerano irodak manusio diciptokenyo oleh Allah Taala. Pertamo, kito royak doh. Bilo kecek masaloh bak akidoh, kito Tuhe buak, tange kito Tuhe buak, kaki kito Tuhe buak, mato kito Tuhe buak, langik, bumi, udaro, semo bare hok kito dok jale atah bumi, semo hok Tuhe semo. Takdok pon bendo hok kito buak. Nah, sebak tu jelah bahwo semo perbuate hok kito dok akek tange gapo semo ni Tuhe jugok. Nah, hok keno, hok tengok ni kito dok di atah dunio ni, hok sapo Tuhe buak? Tuhe jugo buak. Bumi ni hok Tuhe jugo. Dok serok nyawo, oksijen kito dok nyawo ni pon hok Tuhe jugo. Nah, pah tu pulok tubuh kito Tuhe buak jugo. Pah tu baju gapo ni hok sapo buak? Sungguhpon kato manusio sakni mari buak, tapi bahe-bahe bendo hok Tuhe belako jugo. Ore tok panggil hok kito. Hok Tuhe belako jugo, ko isi-isi, bahe-bahe dio, วัตถุดิบ hok kito mari wak semo ni hok Tuhe belako. Manusio ni mari ประกอบ yo, mari kapuh, mari gapo, mari proses ore panggil. Nah, takdok bendo kito. Ha, tu habih kato. Denge demikie, Allah Taala berkehendok supayo manusio bebah. Ha, ni. Pertamo, Tuhe nok wi kito bebah dulu. Wi kito bebah. Sebak bilo bebah saknilah, Tuhe kato, "If'al," buak. "La taf'al," jange buak. Nah, Tuhe suruh buak, Tuhe tokse buak, nok wi bebah tu dulu. Dan mempunyoi irodak. Tuhe nok supayo manusio sakni tu mempunyoi irodak. Ado irodak. Ado kehendok. Buke kato pakso, buke supo robot, buke supo หุ่นยนต์ dok. Buleh gerok, buleh bejale, buleh bangun, buleh สัมผัส, buleh sentuh, buleh raso. Ore buleh raso. Komputer tok buleh raso. Sebak tu ore tanyo, komputer bijok, robot bijok misal. Buleh tanyo, buleh gitu. Loni, Allah, komputer ni buleh ado hok terjemoh soro doh. Kito tok reti bahaso Inggeris, kecek bahaso Melayu. Tubik jadi bahaso Inggeris, nok bahaso Inggeris. Kecek selalu doh. Pah tu ore buleh, kito gi tanyo mano, yo buleh jawak doh. Kito kecek bahaso kito. Doh. Tu program dok ado loni sakni. Ha. Jadi, sebak tulah, Tuhe nok wi manusio sakni tu bebah dulu. Sebak gapo Tuhe nok wi bebah? Sebak Tuhe nok tutuk. Ha, tutuk gapo? Tutuk sebak Tuhe nok wi pahalo. Pah tu nok wi syurgo. Ado situ yo. Ha, tu. Mako apobilo Allahu Taala berkehendok demikie, bilo Tuhe noklah tu, bererti Allahu Taala berkehendok bahwo manusio berkehendok mano-mano pehok ye io pileh. Maknonyo Tuhe nok wi kito sakni tu bebah, buleh pileh belako. Pah kalu Tuhe, kalu ore tu gi wak maksiak, Tuhe nok gaklah tu. Tuhe nok erti Tuhe wi bebah dio asal lagi kato, mung kalu nok zino buleh, mung nok curi buleh, tapi Tuhe dendolah. Sebak Tuhe bebah, Tuhe takdok pakso gapo. Pah demo nok ghoyak kato, he, nok wak lah no, Tuhe. Ado oghe tu gi mencuri, nok wak lah no, takdir Tuhe. Tak leh kecek lah tu. Sebab gapo? Sebab Tuhe wi bebah dio, kalu tok se gi mencuri buleh. Ado ghaso terkerah ano. Ado ghaso sakik ano. Ado ghaso keno pakso ano, ke ghaso nok gi curi. Sebab tu kato, nah, Tuhe ambik. Tuhe sebuk, "Walakin yu'akhidzukum bima kasabat qulubukum." Tuhe ambik tindok. Nah, salohke kamu, Tuhe menyalohke kamu, Tuhe ambik saloh kamu. Bima kasabat, nge sebab mu pilih perbuate sakni. Manusio tak leh gerok kalu Tuhe tak izing. Manusio tak leh gerok kalu Tuhe tak buak. Tapi yo pilih. Supo kito sakni tu dok bawok kheto, oghe panggil. Kito seoloh-oloh kito dok bawok kheto. Bilo kito dok bawok kheto sakni tu, kheto kito tepoh oghe. Bilo kheto kito tepoh oghe, ambik saloh kheto ko? Dok, ambik betul ko kito sakni oghe bawok. Sebab oghe bawok sakni yo pilih. Yo ado bendo tu ke, nok bawok apo gi kok tu. Ha, tu deh. Ni ngaji. Iktikad mudoh. Tapi bilo ngaji keno lain. Tu kaedoh yo doh. Demo nok gi kato lah nok ikuk demo. Yo, ha, ngaji yo tak supo nge kecek. Gi ghoyak atau pege lah tu, pege lah tu, hato lah tu mudoh. Tapi dio gi ngaji, yo keno lain. Tu kaedoh yo doh. Nah. Kerana ia bebas sama ada sebelah taat atau sebelah maksiat. Sekira ia melakukan taat, kalu soghe sakni tu dio melakuke taat, dio semaye, dio poso, dio mengeluarke zakat, dio mengerjoke haji, dio tulung oghe, dio baik nge oghe, semuo taat belako sakni tu. Bermakna Allah Taala berkehendak. Ha, keno buleh Tuhe kehendok. Kerano Tuhe wi sifat iradat pado dio, nok wi supayo dio buleh wak belako. Kalu yo gi wak molek, makno kato Tuhe nok kok tu jugo. Kalu wak tak molek, makno Tuhe nok kok tu jugo. Kerano Tuhe nok tengok kato dio sakni tu nok patuh atau tidok. Makno situ deh. Ha, lah tu. Dan jika ia melakukan maksiat, hok ni kito sebuk dale bab tepak ngaja majlis ilmu sajo. Oghe gi berzina, tak leh nok kato Tuhe. Oghe gi mencuri, tak leh nok kato Tuhe. Oghe gi ropok oghe, tak leh nok kato Tuhe. Ai, takdir Tuhe, tak leh. Kerano gapo? Kerano gapo? Kerano Tuhe wi bebah dio. Apo sapo nok gi wak apo? Nah, kalu mu tak gi, buke kato Tuhe pakso dok leh. Ha, tu nok gi kecek lah tu tak leh. Tapi di segi kito hurai hok sungguhnyo, nok wi masuk dok iradat kulliyah, iradat hok Tuhe. Pah tu nge iradat manusio, yo dok bawoh hok iradat Tuhe kah? Iradat kito ni dok bawoh iradat Tuhe. Iradat hok kito, kito nok jugo tapi dok bawoh Tuhe. Tapi Tuhe ghoyak so lagi. Nah, sungguh pun Tuhe wi bebah, tapi iradat kito ni tu dok dale kawale Tuhe jugo, tak dok lain lagi po. Contoh, oghe sakni tu sungguh kato bebah, tapi Tuhe nok wi yo kerah jeng tak leh gi. Buleh. Nah, tekoh Tuhe bebah apo, tapi Tuhe sih bebah dio. Jadi kerah, tak leh wak kijo apo pekaro. Nah, hok tu tu maknonyo Tuhe buleh nok gi wak wi dio sakni tu jeng, wi gapo tu kok ni tu buleh. Wi yo tak leh selok, yo tak leh mikir, tak leh gapo. Buleh, tak ado gapo ni. Sebab tu dok mari hok pesing oghe panggil, kade-kade mari sekali guh. Nyakik mari sekali guh. Nah, tak kaba apo. Tubik daroh kok muluk, tubik daroh kok hidung. Nah. Ha, tak tahu mari mano, dok sega-sega, apo kaba mati. Tak de sapa 72 je mati doh. Ha? Nok wak lah no. Bendo gini ni oghe panggil dok, Tuhe nok wak, yo tak ado apo. Yo, yo belako. Nah, wa khalaqa kulla syai', Tuhe lah, faqaddarahu taqdira. Tuhe takdir semuo. Ha, situ. Bermakna Allah Taala berkehendak juga. Kerana ketika Allah Taala memberi iradat kepada manusia. Tekoh Tuhe wi sifat iradat pado oghe. Allah Taala berkehendak supaya manusia bebas serta dapat memilih, iaitu boleh ikhtiar dengan penuh tanpa ada halangan. Tak dok keno halange gapo. Dan apa yang dipilih itu, maka itulah yang ditentukannya oleh Allah Taala. Kalu oghe tu gi wak gapo, makno Tuhe tentu kok tu doh tu. Inilah ado sayo sebuk, sayo baco dale kitab Al-Insan, manusio baina, nah, apo ni, muyassar am mukhayyar. Dipakso atau dipilih. Kitab yang ditulih oleh Syekh Said Ramadan Buti, jadi tok guru kito lah. Nah, maso dok ngaji, pah kito dok baco buku dio, yo kato, ni lah apo hok yo buleh hurai. Lebih dari tu kito tak tahu doh, rahsio. Rahsio bendo ni hok buleh hurai, setaro ni ya. Nah, lebih dari tu hok Tuhe doh, oghe panggil. Nok gi kau kai tak leh doh, lebih dari tu tak tahu doh. Gapo lagi ado di sebaliknyo. Nyok ni hok kito buleh hurai, kato, suam masuk iradat Tuhe sakni tu, Tuhe suam masuk iradat kito sakni dale tubuh kito, pah tu hok kito tu dok di bawoh hok Tuhe, pah tu pulo Tuhe wi bebah pado kito, pah tu kalu kito gi buak gapo semuo sakni tu, makno kato Tuhe nok kok tu. Nah, apo kalu kito gi pilih kok mano pun makno kok tu. Nah, makno kato kok tu doh tu, takdir gapo semuo sakni. Nah, pah tu takdir sakni tu kito keno ingak tu semuo bare kito buak, tak ado lari, tak ado buleh lari pado hok Tuhe doh. Sebak tu maso Sayyidina Umar radhiyallahu anhu gi nok buko Palestin, ado penyakik taun, penyakik อหิวาต์. Jadi oghe tu mati banyok, sohabak mati ribu-ribu. Neh, bilo masuk sano tu, Sayyidina Umar tahu kato penyakik doh ke. Nok kelik, nok kelik. Abu Ubaidah kato, neh, "أفرارا من قضاء الله, nok lari pado qado Tuhe ko?" Sayyidina Umar kato, "بل, bahke فرارا, lari, من قضاء الله, daripado qado Tuhe, إلى قضاء الله, kepado qado Tuhe." Lari pado qado Tuhe, gi, apo ni, lari pado qado ni kepado qado Tuhe jugo. Buke kato makno kito lari. Contohnyo kito keno penyakik, seroh Tuhe. Seroh Tuhe mati, aku mati qado Tuhe. Tapi kalu kito gi bubak, bubak saat ni tu hinggo semuo qado Tuhe. Lari pado qado ni, gi pado qado ni. Semuo tu duk dale qado Allah Subhanahu wa Taala. Takdok lari sikik habuk, tok buleh tubik oghe ni ke. Neh, nok lari tubik pado duk di bawoh kawale Tuhe tok buleh. Semuo tu duk bawoh qado Allah Subhanahu wa Taala. Bendo ni keno pehe molek. Laik halusi. Neh, kito oghe awe ni pege kato qado Tuhe sudoh doh lah, tapi piye ngaji ke, neh, nok gi royak lebah-lebah gitu tokleh. Piye ngaji ni ado hok demo cok biaso kasa-kasa, bek rapuh-rapuh lagi ikuk demo lah. Neh, lah tu. Keduo, Allahu Taala mengetahui apo yang kito hendok lakukan. Semuo bendo hok kito duk buak, tok kiro apo sahajo, semuo Tuhe tahu semuo. Takdok bendo hok sembunyi sikik pong. Pah demo kato, pah kito kacau duk buak apo lalu, Tuhe tahu doh. Nah, doh Tuhe tahu doh kato nok jadi lah tu. Takdok pekdoh duk kijo, takdok pekdoh apo. Tuhe tahu kato kito nok sesok, tok nok kijo. Oh, Tuhe tahu doh kato kito nok kayo, tok nok kijo. Nah, yo tok tahu kato dunio ni satu lagi yo ado qanun, ado sistem, ado sistem, sistem ระบบ hok Tuhe buak. Kayo gu nga rajing kijo. Takdok. Sayyidina Umar kato, "السماء لا تمطر ذهبا." Neh, ko ado soghe, ado hambo-hambo Allah, sohabak-sohabak Nabi ni ado, oghe-oghe maso Sayyidina Umar. Tok pasti sohabak Nabi ko sapo, sayo tok ingak, tok pasti. Tapi cumo ado oghe biaso tokse gi kijo, duk dale sejik. Tokse gi kijo, Sayyidina Umar ambik tukak yo maghi. Neh, hambak nga tukak yo, nok gode nga tukak yo. Pakak lari kelik, duk sejik yo, sapa tengoh hari tokse gi kijo. Neh, yo kato, "السماء لا تمطر ذهبا." Langik tok huje mah. Tok turung huje mah, turung huje ni yo. Pah tu kito keno caku bumi, tane, pah tu tak apo, tumbuh naik lah. Neh, buke kato langik turung huje mah lalu. Lah tu. Tu caro dio panggil. Tu sistem ระบบ. Kalu oghe malah sesok, tu sistem dio. Nah, ระบบ hok Tuhe buak lah tu lah. Kalu huje gak tumbuh pohong kayu, itu sistem ระบบ hok Tuhe buak, qanun. ولن تجد لسنة الله تبديلا. Takdok, apo ni, sunnah, takdok, apo ni, pertukare pado sunnah Allah Subhanahu wa Taala. Baru ni ado budok hambo Allah Subhanahu wa Taala pado Ganu. Yo kato ado, sayo tok pasti sejik mano, tok tahu lah. Yo sebuk, yo kato duk baloh masalah ni, masalah iradak Tuhe, ikhtia Tuhe ni Allah, jadi baloh gege. Neh, baloh samo-samo oghe duk ngaji. Yo duk hurai samano kito tok pasti jugo lah. Oghe mengaja lah. Nah, tu jadi takdok senak dio panggil. Bilo tok senak, bilo mengaja tok senak hok ni tu, oghe duk jadi karakasang. Jadi tok tahu kato mano nok pegi olah mano ni. Tok tahu kato baik mano ni, maksiak ko gapo. Jadi pah yo duk tanyo kito, kito royak kato gini lah, bendo gini ni. Tu. Royak tu caro dio nyo dale bak keno kaji wi jadi senak. Nah, rumoh kito pong ado belaku. Sapo kato semaye Jumaat ke, ado demo ni pege kato gapo ni Tuhe belako, hok ni pege kato, nah, kito buak apo mace-mace supayo ni. Neh, tu. Jadi bilo ilmu Allah, nah, bilo Tuhe tahu, hok tahu ni oghe panggil yo buke sipak ta'thir. Dale masalah bak ilmu sipak-sipak Tuhe, yo ado sipak ta'thir. Sipak ta'thir ni sipak hok yo wi ado kese bang mi pong. Neh, dio ado kese, iaitu sipak kudrak. Iradak. Neh, kudrak ni dio buak wi supayo Tuhe mengadoke, yo buleh beruboh bang mi pong, yo ado kese. Neh, pah tu pulo, sipak kudrak ni tu buleh beruboh takyif, buleh uboh, buleh buak wi takdok, wi rosok, wi punoh, gapo semuo ke. Tu kudrak. Ilmu dio panggil sipak kasyaf. كشف maknonyo Tuhe tahu. Yo takdok gapo, العلم تابع المعلوم. Ilmu yo turuk bendo hok yo tahu dio panggil. Yo tidok menguboh ke gapo. Neh, tidok buleh menguboh ke gapo kali. Tuhe tahu kato oghe ni nok buak maksiak, buke makno kato pakso, takdok pakso gapo, takdok mangkap gapo. Pah demo tu, kalu lah tu gak, Tuhe kehendok. Belago nga Tuhe nok pulo, irodak Tuhe, Tuhe kenok. Tak po lah kalu ilmu sakni tu. Ha, ilmu tu kasyaf, makno supo nga pelito. Buko pak tak dok mi pun, kipah pun tak idok, buko pelito pitu tak tebuko. Deh buko pelito bang, yo kasyaf, yo buko sajo yo. Yo wi napok bendo, pitu ado apo te, pelito ado apo te, pah tu pulo kipah ado apo te, ado jadoh berapo, yo staro tu yo pelito. Nah, itu tu ore pangge kasyaf hok tu. Hok dio nak menerangkan sahajo. Yo tidok wi kese gapo-gapo. Pah demo kato, pah irodak Tuhe. Tuhe ado irodak so lagi, apo tak pakso pulo? Tak ado pakso gapo kali. Sebab gapo? Sebab Tuhe wi irodak kepado kito. Supo sayo dok sebut tadi, wi sipak irodak kepado kito iyolah Tuhe nok wi bebah. Nok wi kito อิสระ ในการตัดสิน, kito buleh nok wak gapo ke. Jadi, dok belago mano? Tak dok belago. Ha, dok situ deh. Cumo, tiak-tiak kali kito nok buak, Tuhe buleh kito gerok, buleh kito bejale, buleh kito bangun, buleh kito lopak, buleh kito gi, buleh kito tido, buleh kito gapo. Biar kito nok sakni tu buleh buak bendo tu. Bendo tu Tuhe buak belako. Ha, keno buleh kato Tuhe buak. Ha, kito ni Tuhe buak. Lingo, mato, kaki kito semuo, daroh, urak daroh, hok Tuhe belako. Ni tange kito ni kito akek sungguh. Tera kito kiro tengok. Urak hok ado tange gi sapa jari, sapa otok ni, urak sapo buak? Tuhe buak. Daroh hok ado gerok loni sapo buak? Tuhe buak. Tange ni sapo buak? Tuhe buak. Nah, raso setuh gapo semuo ni piyo buak? Tuhe buak. Sebab tu yo nok lari pado Tuhe tak leh. Ha, deh abih kak tu. Kerana ilmu Allah bertakluk sebagai takluk kasyaf, yakni takluk mengetahui dan mempunyai kenyataan, seperti lampu dalam bilik kita yang dibuka, maka bilik cerah tanpa ada ta'thir, yo tak dok buleh kese gapo kali. Supo sayo dok urai tadi. Abih kak tu. Yang tiga, perbuatan manusia terbagi kepada dua bagi. Keno ingak molek, perbuatan manusia terbagi kepada dua bagi. Nah, hok ni tak dok khilaf. Tak dok khilaf di antaro Ahlus Sunnah wal Jamaah Asy'ariyah. Tak khilaf di antaro Salafi, Wahabi, tak dok khilaf gapo hok ni. Yo hok selisih bak tu yo, bak sipak tu yo. Hok ni tak dok khilaf po. Ha, bendo ni ado ikhtiar, ado perbuate ikhtiariyah dan ado perbuate hok idtirariyah. Satu, af'alun idtirariyatun. Perbuate idtirari. Dale istilah yang laen, yo ado sebuk, yo pangge af'al musayyarah. Nah, musayyarah. Perbuate hok dipakso. Yang keduo pangge af'al ikhtiariyah. Perbuatan dipaksa seperti mengantuk. Ngatuk, ngatuk. Kito tak dok nok, kade-kade yo mari diri yo. Deh mengantuk, nguak. Buko muluk dapak ke buak, ngango wa deh. Oh, pun nok ngatuk tah mutu, ado bawak mutu alek-alek tu wah. Oh, deh pun ni ngango molek. Kito dok bawak mutu lisih. Oh, ngango semuo, ngango. Ha, yo sediri dio pangge. Lapa. Lapa. Allah, sapa pukul 8 male tak dok make, kerok, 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 lapa. Tak dok po hok tu บังคับ, bendo sistem hok tu heboh sian. Dahgo, kering tekok dahgo. Dan laen-laen. Nah, daripada tiap-tiap perbuatan manusia tidak mengawalinya atau memilihnya. Perbuate hok ore tak buleh kontrol. Nah, tak buleh kuaso. Tak buleh panda. Semua perbuatan tersebut adalah dicipta oleh Allah Ta'ala. Semuo tu Tuhe wak belako jugo. Nah, hok idtirariyah atau hok musayyarah, semuo tu hok Tuhe buak jugo. Yang keduo, af'alun ikhtiariyah atau pangge af'al mukhayyarah. Perbuate hok diberi pilih. Perbuate yang punya pilihe lah no, seperti bangun, berjale, melompat, pergi, berpindah, balik, tidur. Semua perbuatan tersebut dicipta oleh Allah Ta'ala, diciptakan oleh Allah Ta'ala juga. Perbuate Tuhe wak jugo. Tapi buak tu bilo? Sayo buak dio. Tiak-tiak kali kito pilih. Pah kato kito pilih, Tuhe wi. Nok bangun, buleh bangun doh. Tuhe wi buleh kito bangun. Dale istilah Qure sebuk hok Nabi Isa sakni tu, biiznihi, dengan izin Allah. Nah, dio jumhur ulamo mengatakan bahawa Tuhe buak lalu doh. Tapi ado Imam Ghazali rahimahullah, radhiyallahu anhu, Imam Ghazali kato, perbuate tu Tuhe wi tenago kepado kito, แรง kepado kito. Denge tenago hok ado dale kito sakni lah kito buleh buak, buleh bangun. Tuhe tak dok buak doh lah, kito buak. Tapi denge perbuate, denge แรง hok Tuhe wi. Hok ning lah hok dekak denge วิทยาศาสตร์. Nah, hok ning hok dekak denge วิทยาศาสตร์. Hok manusio dok pikir serupo nga ubak. Ubak sakni. Nah, ado bahe. Nah, serupo demo kato ganjo. Hok dok mitok nok ganjo sakni jadi ubak misal. Jadi ubak dale tu, Tuhe buh สารเคมี atau สาร hok jadi ubak dale tu. Nah. Pah tu dale gapo lagi? Tuhe bubuh สาร masok dale bahe dale tu jadi ubak. Jadi tu jadi ning. Pah tu kito make ubak tu jadi hinggo lah. Jadi ado bahe dale tu. Tapi mazhab jumhur ulamo, ado bahe sungguh. Tapi bahe tu iqtiran. Iqtiran artinyo bilo make, Tuhe wak wi sembuh sokmo, serupo para tu ke. Ado bahe dio tu wak wi sembuh. Tiap-tiap kali sapa kito beraso kato para wi hinggo sakik palo. Sebab make nak-nak kali hinggo. Nah. Hok sungguhnyo ore pangge istimrar. Istimrar atau ore pangge muqaranah istimrariyah. Makno bendo tu Tuhe wak wi dok jadi คู่ขนาน denge bendo tu sakni yo. Ha, kalu make yo hinggo, make yo hinggo. Sapa kito beraso kato ubak tu hinggo. Yo jadi kok tu. Sebenarnyo buke ubak tu. Sebab tu Ahlus Sunnah Jamaah dok. Ore pangge muqaranah. Sebab gapo buleh sapa hurai, sapa laik, sapa gitu lalu. Apo kito make? Jadi hurai banyok kali tapi nok wi pahe sungguh. Make nasi. Sapa ke manusio kato nasi wi kenye. Kerano gapo? Kerano ayoh kito make kenye. Adik kito make kenye. Tok che kito, tok nye kito hok dulu-dulu tu make nasi, tak make gak lain dah. Lek pagi nasi, tengoh hari nasi, dah pete nasi. Pah nasi wi kenye ke? Dok. Hok sungguhnyo buke nasi wi kenye, Tuhe wi kenye. Gapo keno make nasi kenye? Ore pangge muqaranah. Muqaranah sakni tu, muqaranah istimrariyah maknonyo, atau muqaranah mujarradah. Dio wi คู่ขนาน nga duo tu, sapa kito tak beraso. Ha, keno Tuhe wak lah tu. Rahmatan linnas, kerano rahmat kepado manusio. Tuhe nyanyo ado ore. Jadi nok wi jadi mudoh kito hidup atah dunio, tak ado keno dok serabuk. Nasi tahu cerak belako kato kenye. Ai hile dahgo. Kalu Tuhe tak wi tahu lah tu gak teruk kito. Eh, nok make tengoh hari ni nok make gapo? Ke tak kenye teruk aku. Nok gi make nasi, ish, namo tak kenye, keno cari wah timung pulok. Hari ni wah timung kenye. Isok wah timung tak kenye. Luso pulok kenye. Tu gak teruk lah tu, nok hidup atah dunio tak leh lah tu. Keno wi tahu gak, tu Tuhe sebut, wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Tuhe ngaja Ade sakni ke. Namo-namo semuo Tuhe wi tahu tak goning, goning. Sebab nok hidup tak leh ke tak tahu. Dio tahu tak nasi wi kenye. Ai wi hile dahgo. Hok tu makno wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Tuhe ngaja tu Ade semuo namo. Wi tahu siak-siak dah kato hidup atah dunio ni, kalu tak tahu nok hidup tak leh weh dah. Nok hidup tak leh, nok gi cari namo, kito nok make tengoh hari tak tahu kato hok mano kenye, teruk kito. Nah, tulah tu di antaronyo. Hok Tuhe buat nok wi kito sakni tu pege buleh tahu tak bendo tu. Yo wak คู่ขนาน duo tu, duo tu, duo tu. Nah. Ha tu. Semuo sakni tu nok memudahkan untuk manusio hidup di atah dunio ni jadi rahmah dah kepado manusio. Tuhe nyanyo manusio. Nah. Sebab tulah perbuate ni Tuhe buat. Dan ulamo hurai serupo sayo hurai ke. Muqaranah mujarradah serupo kito dok hurai bari buffalo. Nah, apo ni hok nok, apo ni, ปราชญ์ hok รัสเซีย tu ke? Hok kito dok oyak kato yo ambek hanying tu eh. Nah, buffalo ke Pavlov, Pavlov ke, namo-namo tak ingak ni. Pavlov deh. Ha, Pavlov. Ha, mujo oyak, terimo kasih. Nah, ha, buffalo nok jadi kuba namo pulok. Mohon maaf lah kalu boh dok denga. Dah, Pavlov tu ke. Pavlov sakni tu yo kato, yo ambek hanying eh. Pah tu pulok tok nasi, tok daging pagi-pagi, pecek loceng, pecek loceng. Jadi hari ni pecek loceng ado nasi, ado daging. Hanying make. Isok pun ado nasi, eh, ado daging. Luso pun ado daging, ado daging. Yo dok mari sokmo. Sapa ke hanying sakni iktikad. Pege iktikad kato loceng tu wak nasi. Ha, lah tu ke pangge. Nah, Pavlov sakni. Nah, pege kato loceng wak nasi. Kerano gapo? Yo tengok nak-nak kali buko loceng sakni tu ado nasi eh. Kito serupo tu jugok. Nak-nak kali make nasi kenye, dok make nasi tu wak kenye. Wi kenye. Yo tak leh pege lah tu. Kerano sini ni ore pangge laiyat ulamo dulu. Laik caro hurai takuk selerok. Neh, pegange tak po lah ore awam tu apo, ore สามัญชน, ore hok demo takdok ngaji, ngaji sikik-sikik lagi lah ikuk demo, demo pege. Tak po tu, tu sudoh. Neh, takdok nok caro kawe ni nok buko pitu bernego lagi, tokse nok bejual lagi. Takdok nok caro muqaranah, muqaranah namo ni. Neh, tak po lah hok tu, tapi dio pi hurai sungguh. Yo keno mari sapa sini. Nok gi wak, raso-raso tak leh. Punoh habih ore. Neh, pah tengok ni, yo royak sungguh atau laik sungguh ni, pegange ni. Sebak tu kito tak pege supo denge Ime Ghazali sore kato gitu. Ha, วิทยาศาสตร์ kato sungguh dekak. Hok วิทยาศาสตร์ kato lah tu doh, tu heboh bagai-bagai gitu. Pah nok tak pege lah tu tak leh ko? Dok, kito keno cemak kerano sakuk pauk denge akidoh pegange ore Isle. Ha, tu. Neh, walaupun kito sakni tu ชัดเจน jelah kato meme supo nge วิทยาศาสตร์ kato sakni doh lu kiro gak, tu heboh bagai-bagai, dale tu buleh พิสูจน์, buleh wak tubek mari. Buleh ula ado biso sakni buleh พิสูจน์ tubek. Bubuh ambek biso ni boh dale bekah pulok, bubuh habih air, bubuh daroh ko gapo semuo. Jadi ชัดเจน kato bendo sakni มีผล sebak doh kito buleh tajribah, kito buleh พิสูจน์. Tapi walaupun kito buleh พิสูจน์ bendo tu, hok sungguh pun bendo tu buke sokmo dok. Neh, kalu Tuhe nok wi bendo tu, takdok masalah. Ore nok bede ore tak masok. Nok gi พิสูจน์ lah nah. Sebak apo buleh tak masok? Habih lube, habih baju-baju. Tak masok. Pasa ore sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam gi masok di, apo ni, Al-Qadisiyah, iaitu di Iran dulu, Farisi ke. Yo boh racung, tak po, yo tak racung nok make. Make tak jadi apo. Yakeng denge Tuhe. Ha, tu nok oyak kato bendo tu buke sokmo. Kalu bendo tu tetak lah tu, tentu mati lah, sakek lah. Tapi bendo tu sakni tu hok Tuhe sokmo. Tuhe nok tarek kelek, Tuhe nok gapo kelek, yo hok Tuhe. Ha, ni sebak tu kito tu ulamo hurai sakni tu sebak nok wi gi sapa ko Tuhe tu yah. Pah tu mu nok พิสูจน์, mu nok gapo lagi, hok tu kerjo mung. Tapi kerjo masalah pegange, keno pege lah tu. Tak pege lah tu, selerok habih ke? Habih kak tu deh. Tiak-tiak kali kito pileh sampai tahap kito tidak teraso bahwo Allah Taala ciptakannyo. Kito tak beraso kato Tuhe buak doh, kek tange buleh kek lalu doh. Pah hok Tuhe sakni tu yo kontrol mari yo otok sapa jari sakni selalu. Yo tak supo hok kito. Hok kito sakni klik, pah halo. Sebak tu sayo nok sebuk ke di Jepung. โรงแรม gapo sayo tak ingak, tapi sayo baco dale surak. Dale surak kaba. Paka robot tino nyangok-nyangok ni deh. Robot tino, robot lah, หุ่นยนต์. Neh, 200 eko, tokse paka ore, tera tengok. Gi buko, piye ore dok mandi. Neh, yo masok bilik. Masok bilik biar subuh, apo ni, puko 4, puko 3. Sebak program yo tak stabil, keno gi kok. Nah. Ha, nyo gi ngongeng-ngongeng, lepok, lepok, lepok katok pitu, masok saloh puko. Deh, ore dok tido pun masok yo. Ha, mengko tak sempurno ke? Tak sempurno lagi hok ore buak. Ha, akhe kali ยกเลิก 200 eko. Neh, berapo puloh juto tu. 200 ke semuo. Ha, tu. Pah lani tu ado lah puok dok wak หุ่นยนต์ sakni tu untuk gapo sakni tu belano-lano lani. Neh, puok tokse bebining tokse po tu, wal iyazu billah. Neh, hukung dio supo nge bezino tu. Keno gode katok po tu. Neh, nok wak lah doh dok main tino jugo tu, หุ่นยนต์. Nah, ha, lani nyakek tu ado doh tu. Belano-lano lani di Amerika mano buleh beli. Denyuk po tu, jerik po tu. Kiah, kiah, kiah. Dah bunyi soro. Pah nok buleh tego, buleh kecek, lani dok usaho buleh kecek. Dek dale sakni waya sajo lah, dek luwa napok molek yo. Dek beramu dek dale. Ado waya, tali api jah dek dale tu. Buh program belako pung. Jadi, sampai tahap kita tidak terasa bahawa Allah Taala ciptakannya ketika kita qasad atau kehendak, dengan ibarat lain, ketika kita pilih, kerana terlalu kerap. Kerap ni sokmo berlaku ke, sokmo lah tu. Dan terlalu cepat. Cepat sampai tahap tidak dapat membezakan di antara pilih dan perbuatan tersebut. Tak leh nok bezo hok mano pileh buak. Pah kato nok buak, buleh gerok tange lalu, buleh bangung lalu. Tak tau kato, "Ish, hok pileh ni dok hata mari bilo tange ni." Yo hok Tuhe buak yo cepak, tak supo nge hok ore buak. Allah, molek hok Tuhe wak ni. Wak kelolo sikik teriyok, menangih deh. Sedih tu hok Tuhe wak. Nah, hok Tuhe wak ni, ore ni sakek weh, jange weh. Nah, tengok, tengok, tengok. Yo. Tu. Kadang-kadang kering air muko tu, baik kering pucak, takok. Ha, tu hok Tuhe buat. Yo mari sendiri yo buleh. Alah, itulah. Dan terlalu cepat sampai tahap tidak dapat membezakan di antara pilihan dan perbuatan tersebut. Keempat, kitalah yang melakukan kosak. Sini. Kito hok kosak sini. Nah, mau kato Tuhe kosak pulo. Nah, belik tu, Tuhe kosak. Dok, kito kosak lah. Kito pilih lah. Kito azam. Atau membuat keputusan. Kito ore buat keputusan. ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. Tuhe sebut. Dan Tuhe sebut sekali lagi, لها ما كسبت. Bagi diri seorang saat itu, bagi hok dio usaha. Dalam tafsir ulama sebut, ulama akidah sebut, أي لها ما كسبت، أي لها ما عزمت وقصدت وأرادت واختارت. Maknanya, bagi diri saat itu bagi hok dio pilih, hok dio buat, hok dio putus, hok dio nak. Lepas tu. Nah. Ha, saat ni. Yakni, yang memilih dan membuat keputusan dia manusia. Dengan sebab kita memiliki sipak kosak atau azam atau irodak yang diberi oleh Allah Taala, ya hok tu lah, ya kosak, irodak, ikhtiar, hok tu lah, makna tu lah. Kepada semua manusia, iaitulah yang dinamakan إرادة كلية. Orang panggil iradat kulliyah. Maksud Syah nah. Seminit lagi. Dah, hok tu panggil iradat kulliyah, sifat iradat. Dengan ibarat lain, Allah Taala memberi حرية الاختيار. Tuhe wi bebah ikhtiar, kebebasan milih. Yang kelima, kosak atau ikhtiar atau azam itu bukan af'al, buke perbuatan. Kosak buke perbuatan. Ia adalah أمر اعتباري, ialah perkara yang dikira-kira sahaja. Benda ni Syekh Said Ramadan Buti tu kita sebut, iaitu ia sebut أمر اعتباري. Sebab tu tak kena Tuhe buat. Buleh kita pilih lalu. Kalu benda, وخلق كل شيء, kena Tuhe buat. Hok ni Tuhe nak buat, buat gapo dia pilih. Pilih pada dia. Kerana demikian kosak tidak termasuk dalam perbuatan sampai tahap Allah Taala menciptakannya. Jadi Tuhan tak kena buat lah tu. Ha, pada sekat itulah. Minggu depan pula, mazhab Ahlussunnah wal Jamaah bukan Jabariyah pada batin dan Ahlussunnah pada zahir. والله أعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا علوما نافعة وأرزاقا واسعة وأعمالا صالحة مقبولة وسعادة الدارين وحسن الخاتمة وأنت خير الرازقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.